السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ امید کریسوں سب دوست احباب سرائیکی کلچر دی شان محبت آلے سب تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا ولاگ کرینے شروع۔ ویور، اساں ماشاءاللہ آ ڳئے اپݨی ڳلی دے وچ، ڳلی دے وچ ٻاہر آ ڳئے، ٻاہر خالی ہے ماحول، کوئی بندہ نہ بندے دی ذات ہے، اساں آپ کلھے ہیں ماشاءاللہ۔ اڄ دا ماشاءاللہ سرائیکی خوبصورت ولاگ کرینے شروع، پاک ولیج لائف۔ تے دوست احباباں دے ریکویسٹ ہے، جو دوست احباب ساݙے چینل تے نویں نویں ویوز ݙیوݨ آلے ہن، سبسکرائب کر چھوڑن، فالو کر چھوڑن۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا ولاگ کرینے شروع، تے بیل آئیکن گھنٹی وی نال پریس کر چھوڑیسن، کیونکہ اڄ دا خوبصورت ولاگ تھیوݨ آلا ہے۔ تے اڄ دا ماشاءاللہ پیارا ولاگ تھیوݨ والا ہے VIP۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال، تہاکوں پیارے پیارے خوبصورت نظارے ݙکھینے ہیں، کیونکہ اڄ دا ماشاءاللہ لیول دا موسم ہے خوبصورت، سردیاں وی آ ڳئین، موسم وی چینج تھی ڳئے۔ ساݙی ماشاءاللہ شیونگ ہی ٻہوں وݙی وݙی، ݙاڑھی وݙی وݙی تھی ہوئی۔ چلو اللہ چنڳی کریسی۔ مزید تساں جڑے رہو ساݙے چینل، تہاکوں پیارا پیارا اڄ دا مزیدار لیول دا ماحول ݙکھینے ہیں۔ تے ویور ماشاءاللہ اساں ریڈی ریڈی تھی ڳئے ہیں، اڄ ماشاءاللہ سنڈے دا ݙینھ ہے۔ تے امید کریسوں تہاکوں ساݙا اڄ دا سرائیکی ولاگ پسند آسی، لیکن ویور ریکویسٹ ہے ٻہوں زیادہ، کیونکہ ریکویسٹ ہے ویور ساݙا چینل سبسکرائب کرݨے، فالو کرݨے، شیئر کرے۔ ایک سپیشلسٹ ہیں، سپیشلسٹ اساں آپ دی آپ محنت کریندے پئے ہیں، آپ دا آپ محنت کر کے انشاءاللہ تعالیٰ رزق آپ دا آپ گھنݨا چاہنے ہیں۔ تہاݙے کوں ریکویسٹ ایہو ہے، ساݙا چینل سبسکرائب کر چھوڑا کرو، تہاݙا سبسکرائب کرݨا ساݙی زندگی بدلسی۔ اور اساں آپ دا ماشاءاللہ واکر تیار کر کے، بوٹ پالش کر کے، لش پش کر کے تے چلدے پئے ہیں ٻاہر، کیونکہ اساں واکر نال چلدے ہیں، واکر توں بغیر نہیں چل سڳدے۔ اے ݙیہدے پئے وے نا ویور، اے واکر ہے، اساں آپ ہیں۔ تے ماشاءاللہ چلدے ہیں ٻاہر کیبن تے، تہاکوں چل کے ٻاہر دا ماحول ݙکھینے ہیں۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال، اڄ دا ماشاءاللہ پیارا ولاگ تھیوݨ والا ہے، سرائیکی کلچر دی خوبصورتی، سرائیکی نظارے تہاکوں ݙکھینے ہیں ماشاءاللہ چل کے ٻاہر۔ تے ریکویسٹ ہے، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو پوری واچ کرݨی ہے۔ پوری واچ کریسو تہاکوں تاں سمجھ لڳسی کہ سلیم بھائی نے تہاکوں کیا ریکویسٹ کیتی، کیا نہیں آکھا۔ اور سرائیکی نظارے تہاکوں انشاءاللہ تعالیٰ پسند آسن۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال اور چل کے ماشاءاللہ تہاکوں ٻاہر دا وزٹ کروینے۔ ایہ سامݨے ٻاہر ہے اپݨا، ایہ سدھا چلݨا ہے ٻاہر۔ لو ویور، ماشاءاللہ اساں آ ڳئے ہیں ٻاہر۔ سامݨے خوبصورت جئے لیلے ٻدھے ہن، ویور چیک کرو، لیلیاں دے شوقین جیڑھے ہن نا، پیارے پیارے وائٹ کلر دے لیلے ہن، اے دوست دے لیلے ہن۔ ٻاہر دی ماشاءاللہ خوبصورتی چیک کرو، گرینری بڑی پیاری، لیول خوبصورت نظارے، دیہاتی نظارے ویور، کیونکہ اساں ہیسے جو دیہات دے۔ سامݨے جوار لڳی ہوئی ہے ماشاءاللہ سدا بہار، اے تہاکوں پودے جیڑھے چھنڈوائے ہن، تہاکوں پودیاں دی ویڈیو ݙتی ہے، پودے اساں چھنڈوائے ہوئے ہن۔ اے سامݨے دوست اڄ ول آئے ہوئے ہن گتے آلے۔ ݙیہدے پئے وے نا ویور، اے ماشاءاللہ سیٹنگ کریندے پئے ہن۔ گتے دی ساری سیٹنگ کریسن، اے اپݨا نال کیبن ہے کھوکھا۔ تے اے دوست بھائی سارے گتے دی سیٹنگ کریندے پئے ہن۔ گتے دی سیٹنگ کر کے سارا VIP گتا لݙیسن۔ انہاں دا ماشاءاللہ بہت بہت اچھا کم ہے۔ اللہ پاک انہاں کوں روزی ݙیوے۔ سامݨے اپݨا قطب پور ٹائم آیا ہوئے، جیڑھا ملتان دے ٹائم ویندے، او آیا ہوئے سامݨے۔ تے مزید اساں آپ ہیں۔ تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی، ساݙے نال جڑے رہو۔ مزید اساں ماشاءاللہ پیارے جئے درخت تلے آ ڳئے، خوبصورت درخت، کیونکہ ساݙے درخت رستے دے تلے آندے۔ بڑا پیارا لیول دا خوبصورت نظارہ ہے۔ سورج اڄ نکلا کائنی صبح دا، سورج بالکل نہیں نکلا۔ کہ کسے سائیڈ دی سورج دی کرن محسوس کینی تھیندی پئی اڄ۔ تے ماشاءاللہ جڑے رہو ساݙے چینل، تہاکوں پیارا پیارا اڄ دا مزیدار خوبصورت ولاگ ݙکھینے، سرائیکی کلچر دے سرائیکی نظارے۔ سامݨے دوست گتا لݙیندا پئے، ہک دوست تلے ٻہہ کے گتا چا کے ݙیندا پئے، ٻیا گتا دوست لݙیندا پئے، سیٹنگ کریندا پئے۔ شہزاد بھائی ہوری ٻیٹھن ماشاءاللہ کیبن دے پرلی سائیڈ دے سٹینڈ دے، بس لڳی ہوئی ہے۔ امید کریسوں تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ پسند آسی، ساݙے چینل نال جڑے رہو۔ لیول دا موسم، لیول دا نظارے، سرائیکی کلچر خوبصورت۔ اڳاں تہاکوں ولاگ ݙکھینے ہیں، ماشاءاللہ جڑے رہو ساݙے چینل نال۔ ویور ݙیکھو جی، ماشاءاللہ جی، شہزاد بھائی لڳا کھڑے۔ اے سامݨے شہزاد بھائی ہن، اے نال دوست فہد صاحب ہن، اے انہاں دے دوست ہن۔ اے جیڑھے ککر وغیرہ چھوٹے چھوٹے کھڑے ہن نا، انہاں دی صفائی کریندے کھڑے ہن۔ تے انہاں دی صفائی کریندے کھڑے ہن ماشاءاللہ، کیونکہ پودے وغیرہ چھانڈی تھی ڳئے نا، تلوں دا ماحول صاف ستھرا تھی ڳئے ویور۔ اسے ڳالھوں تلوں نا بھئی وی صفائی کریندے پن، اسے ڳالھوں صفائی ہوݨی چاہیدی، ایمان ہوݨا چاہیدے، ماحول صاف ستھرا ہوݨا چاہیدے۔ تے مزید جڑے رہو ساݙے چینل، تہاکوں پیارا پیارا اڄ دا مزیدار ولاگ ݙکھینے ہیں۔ شہزاد، اے آلی اماں چا چا کے نا سٹی آندی، اتھے اکٹھا کیتی آندی ہے۔ شہزاد بھائی، فہد بھائی ماشاءاللہ لڳے کھڑے ہن، کیونکہ صفائی ایمان ہے، صاف ستھرا ماحول رکھݨا چاہیدا۔ ول اپݨا ڈرنک کارنر ہے نا، کیبن دے سامݨے ہن، چھوٹے چھوٹے درخت وغیرہ ہن نا، اے نہ چھاں آلے، کنڈے نا ویور، کوئی چیز آلے نہیں، چھوٹے چھوٹے ٻوٹے رہے ہن، ول انہاں کوں کٹ کے نا صاف کریندے پئے، ݙیہدے پئے وے نا ویور۔ اے صاف ستھرا ماحول تھی ویسی، صاف ستھرا ماحول، پرلی ٹرین لین، ڳݙی، ٹرین سامݨے VIP کلیئر تھی ویسی۔ تے امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ جڑے رہو ساݙے چینل نال، تہاکوں ماشاءاللہ پیارے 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 سرائیکی کلچر دے نظارے ݙکھینے۔ سورج ماشاءاللہ اتھوں ہی سائیڈ تے نکلا ہے ذرا ایک، سورج بالکل اے سامݨے کرن ݙیندا پیا تہاکوں سورج۔ سورج تھوڑا جیہا نکلا ہے تے امید کریسوں جڑے رہو، تہاکوں اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ تہاکوں اڄ دے نظارے ݙکھینے اڳاں دے پیارے پیارے خوبصورت۔ سامݨے ویور ٻال کھیݙدے ودے، ݙیہدے پئے وے نا۔ ماشاءاللہ ویدر بڑا پیارا ہو ڳیا ویور، صفائی تھی ڳئی ہے ماشاءاللہ بڑی پیاری، صاف ستھرا۔ پرلی سائیڈ دے سارے نظارے تہاکوں ݙیکھݨ کوں ملسن ہݨ، کیونکہ اڳے سامݨے پودے وغیرہ ہن، درخت وغیرہ ہن، چھوٹے چھوٹے وچ ککر ہن، انہاں ککراں سارے کوں کٹ ݙتا ڳئے۔ سائیکل چیک کرو ویور، اے چیک کر لو ویور۔ تے ماشاءاللہ نا پرلی سائیڈ بالکل اوپن تھی ڳئی۔ او سامݨے روڈ دے اتے بابا جی، اے لین دے اتے بابا جی ہوری ݙاند ریڑھی گھن کے آندے، ایݙوں بھائی ہوری ساݙا کھوتا ریڑھی لے کے ویندے پن گھراں کوں۔ ٻاہر وغیرہ، کاشتکار وغیرہ ٻاہر کیتی ہوئی ہوندی ہے نا، او سارا سسٹم ول گھر گھن کے آ ویندے شام دے ٹائم۔ ماشاءاللہ شام تھی ڳئی ہے، خوبصورت نظارہ ہے بڑا پیارا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلدی پئی ہے، خوبصورت ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلدی پئی، بڑا سکون اور امن آندا پیا ہے۔ ایک میں ماشاءاللہ سردیاں دا ٹائم شروع ہے، سردیاں دا سیزن شروع ہے ساݙے سائیڈ دے۔ تساں اپݨے سائیڈ دے پیارا جیہا کمنٹ کر کے ݙسائے، تہاݙی سائیڈ دے سردیاں دا سیزن شروع تھئے کہ نہیں تھئے ویور۔ تے اڄ دا ماشاءاللہ تہاکوں ولاگ پسند آسی۔ اڄ ماشاءاللہ ساݙا ولاگ پیارا جیہا ایویں گزر ڳیا، بݨیندے بݨیندے ٹائم گزر ڳیا۔ سامݨے او اتھاں کن بابا جی ہوری ݙاند ریڑھی گھن کے ودن تھے۔ اے ݙیکھو ویور، اے خوبصورت پیارا جیہا نظارہ ہے۔ خوبصورت اور پیارا جیہا نظارہ ہے۔ او بابا جی جیڑھا ݙاند ریڑھی گھدی آندے نا، او ہی اتھوں ہی سامݨے میں آ کے اتھوں ایویں گزر کے تے ول اتھوں انہاں گزرݨے۔ چلو ماشاءاللہ انہاں دے آنے تکر تاں ویڈیو بڑی لمبی تھی ویسی، کوئی ڳالھ نہیں۔ باقی امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی۔ سرائیکی کلچر دی شان، سرائیکی کلچر دی خوبصورتی، پیارے پیارے سرائیکی دے نظارے۔ تے اے آلی جیڑھی جوار ہے نا ماشاءاللہ ویور بڑی پیاری لڳدی پئی، بڑی پسند آندی پئی ہے۔ تے تہاکوں امید ہے کہ، تے اے آلی جوار ویور بڑی پسند ہے، بڑی VIP لیول دی۔ انہاں چند ݙینھ پہلے لائی ہے، چند ݙینھ پہلے لائی، نہیں تاں اڄ ماشاءاللہ اتنی سائیڈاں دے وی ہے لیکن او ختم تھی ڳئی ہے۔ تے تساں اے جوار آلی ویڈیو ݙیکھݨی تاں تساں ساݙے چینل تے ڈسکرپشن میں ویڈیو پئی ہے، اتھے تساں ونڄ کے ݙیکھ سڳدے ہو، یعنی کہ موبائل دے چینل ساݙے تے ویڈیو پئی۔ باقی زیادہ اساں پڑھے لکھے کائنی، زیادہ سٹݨا نہیں آندا۔ تے باقی تہاکوں امید ہے کہ اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ ساݙے چینل نال جڑے رہیا کرو، پیار کیتا کرو، سپورٹ کیتی کرو، محبت کیتی کرو، کیونکہ تہاݙے ہک لائک سبسکرائب نال ساݙی زندگی بدل ویسی۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ پاک ولیج لائف سلیم کھوکھے آلا، اور اللہ حافظ ویور۔